大家平安，djavadjavai tucu a kadjamadjaman, na makaya itjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai. Imaza i tua 24 a sulatjan, imaza i tua 1 a karan patje 10 a karan. 詩篇24篇1節到10節。 A kacauan katua i kacauan a nemanemanga a penuljat nua Cemas. A kadjunangan katua i kadjunangan a nemanemanga nua Cemas uta. Timadju a na emati tua kadjunangan a pi tjaivavaw tua ljavek, sa pasekakezengi a kadjunangan a pi tjaivavaw tua zaljum. Tima sedjalep a sema tua gadu nua Cemas? Tima makaya a tjumaq tua namasan paravac a umaq nua Cemas? Mavan azua nanguanguaq a varung katua kakudan, a inika semukusukup tua samiamia, a inika venca a kiqeces. A Cemas uri papumanguaqan tua namaitucu a caucau, sa sananguaqi timadju nua kakiqelingan a Cemas. Aicu a namaitucu a caucau, mavan a kipakikim tua Cemas, sa kaqepuqepu a sema tjaiqayaw tua Cemas ni Yakubu. Kasuqeljevu a kana paljing anga. Kasuqeljevu a kaizuazuan a kemasi sicuayan a paljing. Ayatua uri tjumaq anga a tjaljapupiculan a huangti. Mana tima azua tjaljapupiculan a huangti? Mavan azua katepiculan, kategarangan a Cemas. Mavan azua tjaljamakayan a paqeciyan a Cemas. Kasuqeljevu a kana paljing anga. Kasuqeljevu a kaizuazuan a kemasi sicuayan a paljing. Ayatua uri tjumaq anga a tjaljapupiculan a huangti. Mana tima azua tjaljapupiculan a huangti? Mavan a Cemas. Timadju mana tjaljapapupiculan a huangti, a tjaljavuluvulungan tua palaingan ta sivitai i tjarivavaw. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 與主相遇，心情美麗。親愛的朋友，世界再美好，仍比不上主同在的時刻美好。 你想要與上帝相遇嗎？不要誇口自己手潔心清，不拜偶像，也不要因自己在德性上屢屢犯錯，就垂頭喪氣。 你所需要的是打開心門，歡迎為人戰勝罪惡的上帝進入心中。Sinaya, palaluay, pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, 與主相遇，心情美麗。 Sinaya. Sa tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 上主是勝過罪惡與一切權勢的君王，今日要進入你心。 Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kinemenem. Saka tja kainuli. 創造天地的父上帝，世界因你的愛與公義而美好。 求你的靈進入我心，奉主耶穌的名求，阿們。Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, na makaya itjen a misaselang a semupu, kilaruay tua mana pazazekatj nua tja Cemas, la itjen a na 與主相遇， 心情美麗，tucu a tja kinaqadavan. Saka la itjen a na sulivat tucu a tja kinaqadavan, 大家平安。